तो आज जौन है भैया, बहुत दिन बाद आप लोग जानत हो, यह बैठा हमरे ठाकुर साहब परवीन कुमार सिंह धनौली। यह आधी रात पछिलहरा इन्हें जब याद करबो, तब ये तोहईं मिलिहैं। अगर ये सोवत मा अगर इन्हें एक दाईं गोहराए देबो, तब्बो ये तोहईं मिलिहैं। तो ये ग्राम सभा धनौली द्वितीय से क्षेत्र पंचायत सदस्य पद के प्रत्याशी हैं, मतलब इनके गांव आधा और आधा हमार गांव, हाँ भैया। हाँ, गभोरा। तो ये मतलब बीडीसी लड़ा हैं ठाकुर साहब हमरे। तो हमार कहे के मतलब ये है कि अबकी मारो मोहर तान के और ठाकुर साहब के निशान पे। और यारी बगल मा श्री राम रेस्टोरेंट है, ये है, का जानते हो, तो ठाकुर साहब हमरे यहाँ बहुत बढ़िया आदमी हैं। आधी रात पछिलहरा इनका जब फोन करबो, तब हाजिर हैं सेवा मा। हाँ। लेकिन ओकर केहू बैलू कहाँ करत है? ना, दिक्कत, बैलू तो ये बात करिहैं। है। बैलू करिहैं। जेकर ज्यादा सेवा किहिन, तेन विरोधौ किहिन भैया। आय? नाहीं। जेकर सेवा किहिन ज्यादा, तेन विरोधौ किहिन। अच्छा। जेकर सेवा किहिन, ई बतावत हैं, तेही ज्यादा विरोध करत हैं। तोहरे गाँव में यही हाल तो भाई। अरे वो जाए दियो यार ठाकुर, सबको देखा बार बार। और ठाकुर साहब हमरे अबकी बार। भैया अबकी इन्हीं जिताए दियो, खुला समर्थन पूरा जोर और पूरा गभोरा अबकी ठाकुर के ओर। बाकी यह मेर प्रत्याशी हेरे न पैबो, सतुआ पिसान अगर बांध के हेरो तो पैबो ना। और ना कउनो ठाकुर साहब के अंदर हमरे लालच ही। जैसे बहुत जने बीडीसी जीत जात हैं तो वह तो रंग मा रहत हैं कि अब 10 लाख लिया, अभी ई सब वह घमंड नहीं है इनके लिए। साधारण व्यक्ति हैं, नाम नहीं ब्रांड हैं। बाकी इनका जानत हो, जे जे ई वीडियो देख्यो तो इनके ठाकुर साहब के लगे एका जरूर शेयर कइ देहो एक दाईं। हाँ, पूरे गोंडा, बस्ती, बलरामपुर, गोरखपुर, देवरिया, सुल्तानपुर, अयोध्या, फैजाबाद और यारी बहराइच, तो ई सब ओर ठाकुर साहब का बोलबाला है। और ये लड़ा हैं भैया अबकी बीडीसी पद हेतु। तो ग्राम सभा धनौली द्वितीय से बीडीसी पद के प्रत्याशी ठाकुर परवीन कुमार सिंह, बाकी हमार गांव है। तो सभे अबकी मारो मोहर तान के और ठाकुर साहब के निशान पे। बाकी ठाकुर साहब हमारे, क्या कहना चाहेंगे आप? समस्त जनता जनार्दन के बारे में आपका क्या कहना? अब यह कहना है कि इनका जिताओ अबकी। हाँ, हाँ। बाकी या बाबा हैं हमरे, वहरी वे मास्टर भैया बैठा हैं, सहबान भाई, तो सब साथे हैं इनके। बाकी आप लोग जिताओ इन्हें ठाकुर साहब का।